Мчыбжьык иназынаԥшуа Аԥсны усутә визитла иаҭан Ҭырқәтәыла иҟоу ҳџьынџьуаа рхаҭарнакцәа. Хықәкыс ирыман араҟа иқәынхоз аԥсадгьыл ахь ихынҳәыз рҭагылазаашьа зеиԥшроу аилкаара, ацхыраара рыҭара, насгьы арахь иаар зҭаху аԥсуаа ирԥыло еиуеиԥшым ауадаҩрақәа рыӡбара. Еиҳарак урҭ зызку атәылауаҩшәҟәы аиура, абизнес аартра уҳәа егьырҭ азҵаарақәа. Аусура алҵшәа аихшьаала ҟаҵо аделегациа аинформациатә агентра Спутник аҿы апресс-конференциа мҩаԥнагеит. Ҭырқәтәыла иҟоу ҳауаажәлар атәылауаҩшәҟәқәа ироуразы ҳәа ирласны, насгьы убарҭ рыла Урыстәылантә абас ишьашьо авиза ирымгакәа, Урыстәыла авиза ирымгакәа, рыԥсадгьыл ахь ирласны рыгьежьразы ҳәа, ашәҟәқәа ирласны ишԥаҟаҳҵари ҳәа, аҩнуҵҟатәи аусқәа аиҳабыра, насгьы СГБ. Уа иаҳаӡбаз аусқәа ыҟоуп, абрахь игьежьыр зҭаху абизнесменцәа ыҟоуп. Абри афинансқәа, аԥара аимадара аганалахь иуадаҩқәоу аусқәа ҳамоуп. Доусы ифинансовый проблема иаразнак иӡбо убри аҩыза аҭагылазаашьагьы иҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит, аус аҳуеит убри аганалахьгьы. Аиԥыларақәа рҿы ишьҭыхын аҵарадырра ашьҭыхра азҵаарагьы. Дузџье аҳәынҭқарратә университет аҿны ҳабызшәа, ҳалитература аҵаразы ҳәа ҳафакультет иаатны иҟоуп. Абри ауниверситет аҿны ҳаԥсуа бызшәа икультура ирҵо, убри аҩыза алҵшәа иалҵит, убри аҩыза аҭагылазаашьа иҟалеит. Маариф ҳәа иҟоуп. Аҳәынҭқар иадҳәалоуп иара. Аколлеџь абра иаадыртыр рҭахуп. Иауазар, Министерство образования рыхьӡала ашәҟәы дара иаарышьҭуеит ара. Ианаарышьҭалакгьы ашьҭахь, мап ҳамкыр, аиеи ҳҳәар, иааны, ара аҳәынҭқар иахьырбо, иахьырҭаху, ҿыцны идыргыларгьы ҟалуеит. Абас иажәны иҟоу зданиак иҟазар, убригьы аремонт ҟаҵаны, дара рхарџьала зегьы иҟаҵаны, абри аҩыза аколлеџь абра иаадыртыр рҭахуп. Адиректорс иҟало даԥсуазароуп. Арҵаҩқәа раԥхьаӡа ирҭаху убриоуп, ҳара ҳабызшәа, ҳакультура иаҵанакуа убарҭ зегьы аҵаразы ҳәа ҳарҵаҩқәа убра аус ируо. Дара рулафахәы дара ирҭо. Абри абызшәа аганалахь арҵаҩқәа убрантә иааны, агьырҭ предметқәа зегьы абра иҟоу арҵаҩқәа уа аус ируо. Убасоуп ирҭаху. Дара иаадыртуеит, аха уа имҩаԥысуа зегьы контроль ҟазҵо ҳаҳҭқәа роуп. Раԥхьаӡа акәны иҭоурыхтә ԥсадгьыл даҭааит ааигәа Ҭырқәтәыла имҩаԥгаз алхрақәа рҿы аԥсуа культуратә хеидкылақәа рфедерациа ахантәаҩыс иалхыз Мураҭ Махариа. Tabii ki burada olmaktan ilk gelip de hoşumuza giden Ҳаԥсадгьыл ахь ҳаргьежьит, уи азы ҳәа уамакала ҳаигәырӷьоит, избан акәзар, ҳаԥсадгьылоуп, уи акы. Ноиабр азы алхрақәа аан Ҭырқәтәыла афедерациа аиҳабыразы ҳәа, уи алхрақәа даара ибзианы имҩаԥысит, Аԥснынтәи инеиз делегациагьы убра иҟан. Убри аниз, иаразнак иаҳҭаххеит ҳаԥсадгьыл ахь ҳцаны, ҳауаажәлар, Ҭырқәтәыла иқәынхо, уа ианхо, абра ианхо зегьы рпроблемақәа ишԥаҳаӡбари, амҩақәа ишԥаҳаԥшаари, убри аганалахь ҳааны, абра аилацәажәарақәа ҳаман. Иаҳҳәаз азҵаарақәа иҳамаз зегьы аҭак ҳарҭеит, даараӡа убри гәаӷь сымоуп, даараӡа сеигәырӷьеит. Абри ҳанцалакгьы иҟаҳҵо ушьҭа ҷыдала иаҳдыруеит, уи азы ҳәа даараӡа сеигәырӷьеит, сахьааиз аманшәалара амоуп. Bir diyalog halinde olduğumuz için mutluyuz. Аԥсныҟа анхара иаауа ҳџьынџьуаа зегьы русура зырманшәало, амҩа иқәызҵо аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилак ауп. Уи ахантәаҩы Вадим Ҳаразиа аидгылареи аусеицуреи алҵшәа бзиа шаиуа агәрагара ааирԥшит. Ҳарзегьы уалԥшьа иҳамоу иахьа ҳажәлар еидкыланы аҳәынҭқарра аганахьала иааԥшны, аҳәынҭқарра аганахьала аҳаракрагьы, ауадаҩрагьы иҳамоу зегьы ишәаны еизаны ацхыраара ҳҭахуп шәганахьала. Шәара Ҭырқәтәыладагьы 54 ҳәынҭқарраҿы ҳџьынџьуаа нхоит, хымԥада, уи Европа иҟоума, даҽа ҳәынҭқаррак иҟоума, ҳарзегьы ҳԥеиԥш аргылараҿы, избан акәзар, уаҳа дгьыл ҳамаӡам, уаҳа џьынџь ҳамаӡам, уаҳа кымзарак ҳамаӡам, абри ҳаԥсадгьыл абри еицаҳахьчароуп. Аекономикагьы шьҭаҳхып, убриоуп сара аҳәара исымоу. Адунеизегьтәи аԥсуа-абаза конгресс иахьатәи аамҭазы Ҭырқәтәыла 18 рҟынӡа ацентрқәеи еиуеиԥшым ақалақьқәа рҿы ахаҭарнакцәеи рымоуп. Аԥсуа культуратә хеидкылақәа рфедерациеи дареи русеицура иабзоураны иахьа ҳтәыла ахаҿра бзиа шьақәгылоит Ҭырқәтәыла ахадара аҟны. Ари Аԥсны азхаҵара зырааигәо мзызқәоуп ҳәа азгәаҭан аиԥылараҿы. Ҳара ҳаидкылар, ҳаицацхраар, ҳажәахыр еидаҳҵар, иҳалымшо акгьы аӡам. Са аполитика аганахалагьы абрас акы сҳәар сҭахуп. Ҭырқәтәыла ҳара ҳауаажәлар, аҭырқә иқәыбзоу ажәлар зегьы рҳасабла сҳәеит, ишҳахәаԥшуала, политика аганахалагьы иҳахәаԥшыр, хымԥада уаҵәы азхаҵара ҳарҭоит. Ажәлар даара пату ҳақәырҵоит ҳара. Бзиа ҳарбоит, Аԥсныгьы изакәу ирдыруеит. Референдум ҟаҳҵар, Ҭырқәтәыла партиак еизагаӡом уи иара процентала, ажәлар аиеи, Ҭырқәтәыла аҳәынҭқарра Аԥсны аҳәынҭқарра азхаҵара анаҭароуп ҳәа, уи даара процентла 80-нӡа ажәлар ҳадгылоит ҳәа сгәы иаанагоит. Избан акәзар, ҳара ҳрылами, ираҳҳәоит, ҳреицәажәоит, даара гәыла-ԥсыла ирҭахуп уаҭ Аԥсны аҳәынҭқарра азхаҵара. Апресс-конференциа иалахәыз зегьы агәыӷра аадырԥшит, ишьҭыхыз азҵаарақәа рыӡбара лассы нап адыркып ҳәа. Асҭанда Оҭарԥҳа, Ҭорник Амҷба, Абаза ТВ.